လၢ KNU ခလၢၢ်ထူခရံာ် မိၢ်ဝ့ဒီးဖၢ သုးခီၣ်စဲၣ်သုးလၢမွဲ ခမရ 599 ဒဲး မုၢ်ဒုညါဒုးလၢယီၤ ခမရ စပဒၢၣ်စဲၣ်ဂဲၤသုးမုၢ်ဒုး PDF ဒဲး ဖျိစဖီဖျ့ဂဲၤသုးမုၢ်ဒုး KNLA စိကီၣ်သုးခရၢၣ်ဒံးနီၤ ဆၢထၢၣ်လၢလါဒံၣ်စ့ဘၢၣ် 2 သၢ ဆၢထၢၣ် ဒုးထဲးဝ့ၤဂီၤ လါဒံၣ်စ့ဘၢၣ် 3 သၢနီၤ မၤန့ၢ်ဝ့ၤဆၢအလၢလဖးနီၤ အဂဲၤပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. လါဒံၣ်စ့ဘၢၣ် 3 သၢနီၤ မၤန့ၢ်သုးခီၣ်စဲၣ် ခၣ်ဖျဲးသုးခရၢၣ် ခမရ 599 သုးဒဲး မုၢ်ဒုညါဒုးလၢအသိး မုၢ်ထီၣ်စဖိလၢယီၤမွဲ ထးမၤန့ၢ်ထဲးဝ့ၤအဂဲၤပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. ထီၣ်ကိးနီၤ သုးခီၣ်စဲၣ် ခၣ်ဖျဲးသုးခရၢၣ် ခမရ 590 သုးမွဲ မၤန့ၢ်ထဲးအဂဲၤ စပဒၢၣ်ဂဲၤသုးခရၢၣ်ဘူးလဂၤ လီၤလၢ RFA အီၤအဂဲၤပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. ပၢၢ်ထးန့ၢ်ဝ့ၤမွဲအ့ဒဲး စဲးယီၤမၤန့ၢ်ဝ့ၤဒၣ်လီၤ ဘၣ်ထဲးဘၣ်နဲဒဲး သံစၢ်အီၣ်ဃ့လဲၣ်နီၤ လၢသ့ၣ်ညါဘၣ်လီၤ. သုးခီၣ်စဲၣ်ဒံးမုၢ်ဆါလၢနံၤယီၤဒဲး ကဘၢယူၤဒဲးမ့ၣ်ဖီအစဲးခွဲးလၢဝ့ၤ စံဖျိးနီၤလီၤ. ပကိးခဲနီၤဘၣ် စိကီၣ်စပိထၢၣ်သုးအသိး မၤန့ၢ်ဝ့ၤယီၤအစိၣ်နီၤ အဂဲၤအဝ့ၤလီၤနီၤလီၤ. ကၠီကၠံဝ့ဒီး မိၢ်ဝ့ဒီးဖၢ စဒုးခးခိၣ်မါခိၣ်မါတၢ် လၢဝဲခမရအါဒၣ်စၢ်နီၤ စိဝဲစဲးဃဲးဃ့ဝ့ၤအကၠီ အဝ့ၢ်ဒံးစလၢအယူၤ ဖီဖျ့အကၠီ စပဒၢၣ်ဂဲၤသုးဖုးဒံး လီၤအသိးပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ.